Ngar miqtmq arnyima ghaq bifkeuv ma arlawq, yawqghaq navluf-anr. Iqnan mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr tae nar maqtae mircoer-a de. Tsawrhaqzaq yawdaef daefzir lafkhoer arlawq, daefle-euq tiqzir lafkhoer, yawqha nya-eu jeq-anr, yawqha bym-eu jeq-anr, yawqha jav-eu jeq-anr, nuikhanr shir-awr nae yawdaef daefnya nar yawmuiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav nawmaf hawsher povlav parlar gar arlawq, aqdui ha navmaqtser nya-eu tsawrhaq dovlar-eu mae. Aqdui ha navmaqtser jav-eu tsawrhaq dovlar-eu mae. Aqdui ha navmaqtser yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq dovlar-eu mae. Arlawq, aernar heugar aqdui ha yamawr ngae tiqjawr aqdui ha nya-eu jeq teu-aq aqjeq pyeuf-ir ngaq laer nar-aq, lafov teq le-euq baqdanae arlawq, lafov teq le-euq baqdanae arlawq, aqdui ha aqcawq aqdui ha tavmaqtser nya dzaeq-eu tsawrhaq-anr mawr nar, lafov gale-euq baqdanae, yawqha pyeuf-eu jeq, yawqha jav-eu jeq, yawqha nya-eu jeq, yawqha bym-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni pyeuf-ir-eu lafkhoer nae ghaq baq-ir-euq mae nuima arlawq. Aqjeq mirnae ngar khoerghaq lof-aer maqnya nga. Aqjeq mirnae ngar khoerghaq lof-aer maqjav nga. Aqjeq mirnae ngar khoerghaq lof-aer maqpyeuf-eu nga laer noeq-awr nae, khoerghaq-euq maeqnan tae mir le, maqngeur nar khoerghaq navmaqtser nya dzaeq le, maqngeur nar khoerghaq-euq laftav le le laer laedzae-eu baqdanae iqnan mirtsaq khoertav de arlawq, laedzae-eu-aq maqlaeq-a arlawq, laedzae-eu-aq maqlaeq-a de. Aerkhawf ni aqgeu hmq laeq-eu nga laer nar, aqdui ha yawqha nya-eu jeq-anr, yawqha pyeuf-eu jeq-anr, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-euq khoer hmq yawlaeq-a arlawq, yawlaeq-a. Aqjeq mirnae laer nar, aqdui ha lafkhoer nuikhanr maqshir nya-eu khoer hmq anrlar-euq lof-aer nawr laqkhaq maqtser nya nawq-eu daefzir. Nawq-eu daefzir laqkhaq maqtser nya nar nawr mr-eu gar teu-anr tiqjeq ghae nae maqpyeuf ler nya arlawq. Nawr laqkhaq maqtser le laer ngeur nar, nawr gar maqmr mawf-aq. Nawr gar maqmr mawf, nawr gar mr-eu ghaq maqpar anr-a. Aernar nawr gar mr-eu ghaq maqpar anr nar aqjeq pyeuflar nga laer nar, nawq nae noeqtmq taq-eu nawr lekeuv ma, nawr heulof-aer bipyeuf ler ma laer noeqtaq-eu jeq khoer taf laer arsaq saq shaw mae arlawq, khoerngae nan nae de. Nawq-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-eu jeq anrlar-a. Nawq-eu lafkhoer ghaq baq-eu jeq anrlar-a. Aqjeq mirnae laer nar, nawr mirtsaq khoertav pyeuf-eu jeq-anr heugar tae-eu heu maqtae mircoer-a laer bisiq nya mawf nya. Khoermirnae, yawqha bym-eu jeq, yawqha nya-eu jeq, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr shir nae daef-eu taf-aer muiq-eu ghaq maqjav nga arlawq, mirtsaq khoertav de. Yawqha jav gar nuikhanr shir, yawqha nya gar laqkhaq tser, yawqha bym gar hageuf-awr nae, yawqha zawqha maqhaw teq ni arlawq, heulof-aer daefdav lef nar nawr laqkhaq tser-a. Laqkhaq tser nar ghaq anr-a. Ghaq anr nar nawr gar mr mawf-a de. Aernar nawr gar mr mawf nar, nawq nae gar mr-awr heu navmaqtser bipyeuf ler ma laer noeqtaq-eu jeq-anr baenae, haeq nawq nae heugar heu taef-aer bawqtov tov taq-eu gar nyiq nav le dzaeq-a. Nawr ghaq anr laqkhaq tser nar nawr gar mr mawf-a. Nawr gar mr mawf nar nawq nae mrtaq-eu, nawq nae heugar heu, heu tiv-anr baenae mr ghaq ma laer noeqtaq-eu myavmaqtser ghawqpar mr dzaeq nya la nar, haeq heugar nar laqkhaq tser-euq hawr nae ghaq anr-euq hawr nae nuikhanr shir-euq laer aermawf laf de. Aqjeq mirnae laer nar haeq, aqdui ha zar myaqmyaq ngae, ngar heugar heu myaq heu ma laer yar byaef byaf taq ngar lawr laq. Iqnan-aq heu maqmyaq jir khoer maqof-ir laer laedzae-awr nae yamr nga laer. Aernar haeq aqyawf ghaq anr laqkhaq tser nuikhanr shir shir-aer mr-euq lof-aq, aqyawf nae yar byaef byaf taq-awr nae heugar heu taef-aer myaq heu ma laer ghae-euq navmaqtser nyiq nav par myaq dzaeq nga de. Khoer huiq maqtser par myaq ghae-eu nga. Heu nar aqjeq nga laer nar, nuikhanr shir-eu lafkhoer, laqkhaq tser-eu lafkhoer, yawqhar zawqha ghaq bif-eu lafkhoer, laedzae-awr nae mr-euq jeq-aq pyeufler nga laer mawrlar-eu mae. Hawr nae aqdui ha yawqha nya-eu jeq nae maqlaedzae, yawqha bym-eu jeq nae maqlaedzae, yawqha pyeuf-eu jeq nae maqlaedzae ni nuikhanr maqshir-euq lafkhoer yawqhar haw teq-awr aqcawq-anr nar, ciqgur-awr nae yawqha taf-aer nya dzaeq, yawqha taf-aer jav dzaeq-eu deuq-anr haw-awr nae nawr tae le laer ngeur nar, nawr aqjeq pyeuflar-eu nga laer nar, nawr nya-eu jeq khoer dawqtawvluf byov-ir jir-a. Aqjeq mirnae byov-ir nga laer nar, nawr aqcawq-anr baenae haw-euq mirnae, aqcawq ngaq-a tavmaqtser nya dzaeq-a, cawq ngaq-a tavmaqtser bym dzaeq-a, hawr nae aqcawq ngaq-a navmaqtser jav dzaeq-a laer nawr nuinoeq heu hmq anr nae nawq-euq ghaq baq-eu jeq taf laer arlawq pyeuflar-awr nae, nawq-eu nya-eu jeq khoertav laer yurdov jir shaw. Aernar nawr khoerghaq-anr maeqnan laedzae-awr tae ngae mqpar tae mircoer-aq, aqjeq mirnae nawq-eu lafkhoer ghaq maqanr-eu beu. Tsawrhaq tiq ghaq guirdeuv deuv-ir ma laer ghae nar-aq de, guirdeuv deuv-ir ma laer ghae nar, aqyawf-euq lafkhoer aqjeq ya anr-eu nga laer nar, miqbeuv zawmuiq za anr-eu mae. Hawr nae miqbeuv miqshiq laeqhmq taq-eu yajav-eu mae. De, miqbeuv miqshiq maqanr-euq lof-aq, miqbeuv taef-aer baf-aer irkhawf maqgeuf nya. De, miqbeuv miqshiq laeqhmq taq-eu maqmyaq nar-aq de, maqgeuf nya. Aernar teumirnae, miqbeuv jav-euq lof-aq, miqbeuv miqshiq yajav-eu mae. Miqbeuv miqshiq laeqhmq taq-awr nae aqyawf uqduq irnuf nuima-eu khaqduq ni yawkanr kanr laer ya laeqhmq taq-euq mae aqyawf. Guirdeuv deuv-ir ma laer ghae ngae, tov maqghae nar aqcawq-anr maqdeuv ghaq nya yawduq baw-eu de. Aqcawq-anr deuv ghaq nyani gharduq-aq te aqyawf deugeuvni ghaq-anr lafkhoer ya laeqhmq taq-awr, aqyawf miqbeuv miqshiq ghae za laeqhmq taq-awr, miqbeuv ghae yawmuiq laer ya dzaeqhmq-eu mae aqyawf de. Tov maqghae nar aqcawq-anr maqghaq-ir-a. Khoerlof-aer durni iqnan aqdui ha aqcawq nya-eu jeq-anr hawle, aqcawq bym-eu jeq-anr taef-aer hawle laer khoerghaq maeqnan tae mir ma laer laedzae-eu, laedzae nar aqdui ha laeqhmq taq-eu maqjav nar ghaq baq lar. Aqdui ha miqbeuv miqshiq aqjeq pyeuf nga laer nar, ghaq zur-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, yawqha tav maqtser nya-eu, yawqha tav jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu, yawqha tav maqtser nya-eu tsawrhaq-anr taef-aer maqhaw ni, yawqha bym-eu jeq-anr, nya-eu jeq-anr dawrcoeni hageuf-awr laqkhaq caer tavni laeqhmq deur taq-awr nae le nar, nawr tiqnan aqjeq pyeuflar-eu nga nar, khoerghaq navmaqtser khawf nawr can dzaeq nya-eu gar mawrlar la de. Aqjeq mirnae laer nar, coqdzae-ir khawfni of tur lar-awr, piqpar khawfni leurtawr maiq, arlawq, piqpar khawf leurtawr maiq. Aermawf-eu nar, laeq-ir-euq khawf of khof lar-awr nae, danqbae pov-awr nae canpar-eu de. Maqlaeq-ir tsawrhaq maqdzawr, maqga tsoq-ir tsawrhaq maqdzawr, aerkhawf of tur lar-awr nae, yawqha nya-eu jeq, yawqha jav-eu jeq, yawqha bym-eu jeq-anr nyaef taeq-awr nae aqjeq ya dzanr-eu nga laer nar, ya laedzae lef-euq mae. Tov nar, nawr aqjeq pyeuflar-eu nga laer nar, aqjeq pyeuflar-eu nga. Khoerghaq navmaqtser nya-eu tsawrhaq-awq par pyeuflar-eu dur, khoerghaq navmaqtser jav dzaeq-eu tsawrhaq par pyeuflar taef-a. Khoerghaq navmaqtser bym dzaeq-eu tsawrhaq khawf pyeuflar taef-a de. Aernar teumirnae heu nar, ngar ghaq bif heu mawf-eu yawqhar zawqha ghaq bi yur-awr, zawqhar zawqha nuikhanr bi shir-awr, zawqhar zawqha jav-eu jeq-anr, nya-eu jeq-anr, bym-eu jeq-anr laqkhaq caer tavni haw-awr nae, ghaq zurzur-aer garma kuirtof bi ciq-eu laer aerlar-eu jeq pyeuf ma. Heugar heu nar, aqdui ha tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq zurduq pyeuf-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr dzaq saqlaq saqlaq ma deuq-anr khawfni ghaq bif heu-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, aqdui ha kalizaq deuq-anr khawfni aer ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur.